Bann kamarad, bonswar. Mo atann de trwa dimoun log in, apre mo koumans koze. Seswar mo pou koz lor enn size ki tre inportan, petet sa video la se live le pli inportan ki mo finn fer de tou mo lavi. Fer bann live bien pwagnan. Parfwa, lane dernie nou pou koz lor la. Sa live la, se enn live, se enn apel a led. Se enn live le pli inportan ki mo pe fer zordi. Se pou sa ki mo pe atann le max dimoun vini. Mo extra fatige, mo'nn dormi 2 er tan yer swar. Mo'nn res devan mo lekran enn lazourne, kapav zot trouv mo lizie risrise enn ti kout la par isi, parski depi talor li pe tranb tranble. Me mo pa pou kapav al dormi zordi san ki mo fer sa live la. Mersi bann ki pe get mwa depi deor. Mersi a la diaspora ki pe ekout mwa, nou bizin zot, parski sa se enn lot katastrof ki nou pe face zordi. Mo koumanse. Lane dernie, apre Wakashio, kan zot ti pe al zet lavan di Wakashio dan lamer, zot rapel mo ti fer enn manifestasion du jour au lendemain. Kouma nou gagn nouvel, se ti zournal Forbes ki ti lans sa nouvel la. Kouma nou finn gagn sa nouvel la ek Forbes, ki bann la pe al dump lavan di Wakashio dan enn espas nursery balen. Be, deswit lelandime, nou ti al fer enn live, enn manifestasion. Mo fatige. Nou ti fer manifestasion devan Place d'Armes e nou ti dir ki pou ena enn deziem dezas ekolozik si al zet sa bato la laba. Lotorite pa finn ekout nou. Lotorite finn al zet bato la laba. De trwa zour apre, dofin inn koumans mor. Balen inn koumans mor. Kan mo dir balen, li pa gro labalenn, hein, se bann tipti ki kouma dofin mem, se bann melon-headed whales. Koumsa mo pe dir balen. Zordi, nou pe fer fas a lamem sitiasion. Mo finn ekout, mo ti rat koumansman dan lazourne, kan mo ti ekout lakonferans de pres de Sudheer Maudhoo, le minis. E tanto la, mo'nn reekout li, e mo'nn santi mwa bien alarme parski ekoute seki li finn dir. Li bien inportan. Ki finn plase deza an enn form de U dan lagon. E la, Polyeco, zot pou fer bann etid batimetrik e tou pou organize ki manier pou fer sa loperasion la. Me la, li dir nou maximum kat a sink zour. Alor, mo pa kone si zot finn kaptir linportans de sa bann mo la. Li finn dir ki Polyeco pou fer bann etid batimetrik. Alor, mo pou dir zot, se sa etid batimetrik la ki finn touy bann dofin lane dernie. Pou fer enn etid batimetrik, bann la servi sonar. Ena plizier koz ki kapav donn lamor a bann dofin, me sa sonar la, li fer zot panike anba delo. Li fer bann dofin la remont an sirfas rapidman. E kan bann dofin remont an sirfas rapidman, zot gagn enn zafer ki apel aksidan de dekonpresion. Bann plonzer pou kone ki mo pe koze. Se ki kan to remont tro vit, to bizin normalman, kan to remonte, kan to fer laplonze, to bizin remont an palie. To remont 10 met, epi to remont, mo pa kone ki bann palie la ete, me to pa remont enn sel kout, sinon to ler ki ti konprese dan to disan, kan to'nn desann, li pou regonfle enn sel kout, to pa pou kapav tir li, e li pou fer bann bil dan to bann arter, li pou bous to bann arter, to pou mor. To pou mor a peti fe, to bann zafer, arter pou eklate inpe partou, partou dan to lekor. Sa se enn aksidan de dekonpresion. Se sa aksidan de dekonpresion la ki ti arive a bann dofin lane dernie. Alor, zot rapel ki mo ti ramas enn ti dofin ki ti mor devan nou, enn baba dofin. Mo ti fer enn live, mo ti montre so mama a dofin la pe mor. Mo montre zot enn ti video de sa. Silvouple, si zot ena zanfan ki pe gete, mo kone li inpe tar la, 22 er 30, me si ena zanfan ki pe gete, mo pou montre zot bann imaz sokan. Alor, rann enn servis, dir zot zanfan al dormi, al kas enn poz, pou sa pa tromatiz zot bann zanfan. Mo fini donn zot enn lide la. Ok? Alor, deza, bon, mo pou montre zot plizier fwa e mo pou revel zot enn zafer ki mo pa finn dir depi avan. Mo pe revel zot sa aster la. Se ki sa dofin ki nou ti ranmase la, nou ti al fer enn otopsi ar sa. Nou ti fer enn otopsi a Moris, gide par enn dimoun dan enn lot pei ki ti asiste nou. Se enn exper ki fer lotopsi. Nou ti fer otopsi la full an WhatsApp, an WhatsApp. Mwa avek, ti ena enn lekip dimoun ki ti ladan, ki ti ede dan diferan aspe pou fer sa proze la realize. Alor, se sa ki nou fer lane dernier. Me le problem, se ki sa dimoun la, nou ti pe atann le rapor de sa etranze la. Nou'nn avoy li foto, nou'nn avoy li video, nou'nn avoy li zimaz. Me avan, le problem, se ki ti ena enn gran stranding deor of whales, bann gran balenn, kot li finn bizin deplas li an irzans, linn ale pandan sis, set, wit semenn, e linn revini, epi linn reale, e o final, le gouvernman ti fini, lapres ti fini koumans pibliye ke bann dofin inn mor dan enn aksidan de dekonpresion. Donk, a se moman la, mo ti poste, mo ti dir ki mo ti an mezir de revel sa, mo ti an mezir de konfirm sa. Parski mo ti deza kone mwa depi septam, parski kouma avan nou ouver dofin la, dokter la deor ti fini dir nou si se aksidan de dekonpresion sa ki nou pou trouve ladan. E efektivman, kan nou finn ouver li, nou finn trouve ki ena ladan. Mo pou montre zot bann zimaz, se bann zimaz bien kri, nou finn ouver enn baba dofin ki ti deza mor dan lamer, nou'nn organize. Se ti, linn pran enn bon bout letan pou nou resi organiz sa, me nou finn fer li. E kifer mo pou montre zot sa zordi, se parski, anfet, depi ke le moman ki gouvernman finn les mete dan lapres ki bann dofin inn mor dan aksidan de dekonpresion, e ki nou pa ti gagn sa, nou, mo pa'nn kas latet ar li, malgre si boukou dimoun inn involve pou fer sa paret, pou fer sa aksion la arive. Me mo'nn zet leponz, mo'nn dir, "Ah be, ok, bury the images, pa pou gagn zot, pa pou fer lepiblik kone zame ki nou pou fer sa, me ki nou ti fer sa." Me zordi, lasitiasion inn ariv dan enn gravite enn kout, kot bann la pe refer sa bathymetric scan la. Lane dernier, Ruben Mooroongapillay, mo avoka, ti gagn bann informasion de sours sir. Mo'nn trouv bann informasion la mwa osi. Li finn revele ki le gouvernman ti fer enn bathymetric survey le 22 out. Apartir di 25 out, bann dofin inn fini koumans vinn mor. Alor, bann dofin, bann balenn inn fini koumans vinn mor. Se pou sa ki mo pe dir zot, sa bathymetric survey ki zot pe kapav pe fer li demin la, sir lakot de Pointe-aux-Sables, ki pre avek Tamarin, kot zot tou kone, pa pre par Tamarin, depi Tamarin ziska Albion, ena dofin. Mo kone kot bann falez de Albion, ena bann dofin la ki vini souvan, ena bann balenn la ki vini souvan. Mo pa kone exakteman an kel period, me sa zonn la, se enn zonn kot ena balenn, se enn zonn kot ena dofin. Zot pe al fer sa bathymetric scan la, enn tikin pli lao ar li, e sa zafer la, li propaze dan delo, li al 2 kilomet, li al sipa konbien kilomet sa. Alor, ena enn website la ki mo ti ale taler la, ki apel Bathymetric Survey, kot sa zafer la ete. Alor la, li explik enn tigit lor bathymetric survey, li montre zot ki enn bato servi sonar pou li scan lefon marin, pou li prodwir enn zimaz lefon marin, pou li kone, trouve la acoustic beams, pou li kone ki bann profonder ete anba. Ok, li pou dir twa, bathymetric survey allows us to measure the depth of the water body. Alor, vwala. Se servi multi-beam surveying, multi-beam echo sounder attached to sa. E si zot rode lor internet, zot pou trouve, mo ti ouver zafer la, mo krwar mo'nn close li. Marine animals, non, mo pa'nn close. Marine animals and sonar. E alor, se sa ki koz mass strandings. E se sa ki al, vwala, sorry. Ena enn lot website, hein. The Impact of Multi-Beam. Oops, telefon la pe tonbe. The Impact of Multi-Beams on Cetacean. Ena enn best practice ki kapav fer pou ki, alor, enn dimoun pe demann mwa la, "What's the purpose of bathymetric scan for Pointe aux Sables?" Se pou kone lefon marin kote, kot sa bato la, pou gete ki zafer kapav, si enn lot bato kapav aprose, ki manier pou deloz bato la. Alor, mo pa kone sipa li indispansab, me mwa, nou bizin tir lasonet dalarm la. Gramatin, gete, mo'nn tir lasonet dalarm par rapor a delwil, ti dir dan media ki, bann otorite finn dir ki pa finn ena okenn delwil, me mo finn revele ki ena delwil e mo finn fer presion pou ki bann la met boum, et cetera. E erezman, zot finn aksepte ki finn ena delwil apre par laswit. E vwala. Donk la, la deziem irzans de set zourne la, akoz samem enn lazourne mo'nn lor lekran pou fer mo research, pou kone ki mo pe dir zot, se ki li extreman irzan de, pou kone. Anfet, mo pa ti pou revel zot sa otopsi la, mo pa ti pou revel zot sa bann zafer la zame, me la, nou finn ena enn irzans, mo bizin, aster mo pou montre zot bann zimaz ki finn pase lane dernier, pou konsiantiz zot de sa danze ki sa bann zanimo la pe fer fas zordi la. Alor, anou get bann zimaz la. Dying dolphins. Bann zimaz tre dir. E sa, se enn dofin. Se te lamama de ti baba ki nou ti gagne la. Nou ti gagn ti baba la deza mor. So mama inn mor devan nou. Zot gete, dofin la pa pe kapav naze korekteman. Li an detres. E sa dofin la finn mor devan nou live lor YouTube. Lalinn feb. E alor, pourkwa ne pa avwar revel lotopsi, mo finn explik sa o komansman, nou ti pe atann enn rapor ki finalman nou pa'nn gagne. E antretan, lapres ti dir ki finn fer rapor la, mo pou montre zot bann zimaz de lotopsi de tout fason la. Alor, sa, se te enn trik. E le problem, se ki kan ena sa bann sonar la, li afekte an entire pod of dolphins. E mo ena bann zimaz la, la. Kot sa zafer la ete? Dolphin pods. Zot pou trouve bann dofin la, kouma zot pe bouz molo molo. Li pe ouver. Alor, vwala, sa se bann dofin ki an detres. Zot trouve, zot pa pe bouz normalman. Anfet, se bann balenn, sa la. Apel sa bann melon-headed whale. Zot parey, zot tipti kouma dofin, me se bann balenn, anfet. E mo pou montre zot ki kantite ki ena ki ti an danze. La, zot trouv enn tigit la. Sa, se tigit, sa. Ok, nou ti al dan fon dan lamer. E nou ti al dekol dronn dan milie lamer pou gagn zot. Prosin zimaz. Ok, sa mo ti pe rod kot mo ete. Sa bato Coast Guard laba. Isi osi bato, non, sa nou bato. Vwala, sa se lakantite de dofin ki, anfet, zot fini gagn, eskiz mo langaz kreol, me zot fini gagn beze kot zot ete la, zot. Zot fini ramas kout sonar, zot fini an eta kot zot tou la, zot tou pe bouz molo molo, zot tou, mo pe gagn frison, mo pe koz ar zot, zot tou ena sa bil la ki pe forme dan zot disan, e zot pe dezoryante, zot sey rant dan laplaz, vini, e bann bato Coast Guard ti pe pous zot, ti al pran peser. Get ki kantite ena, kamera la pe tourne, dronn la pe tourne par isi osi, ena partou, ti ena 200 individi dan sa, plis ki 200 la, ena ankor deryer mwa la, hein, nou bato ti o sant, ti ena agos, ti ena adrwat, tousala, ofinal, zot bizin inn fini par mor. Parski zot tou pe bouz slow motion la. Mo lame fatige, zot, mo sanz lame. Alor, vwala, isi osi ankor ena. E zot pe vinn, zot kone ki arive kan bann dofin la pe mank, bann dofin la, zot pa kone ki pou fer, zot vinn rant dan resif pou evit predater. Pou zot vinn refizie kot nou, letan ki zot recover, me anfet, zot pa kapav recover de sa. Parski ena bil partou dan zot lekor. Mo'nn sanz file la, hein. Get sa nana la, li paret an difikilte. Li isi, zot trouv li la, sa nana la. Li paret plis an difikilte ki leres. Zot tou pe plonz, plonz enn tigit, li, li pe res a la sirfas. Ena zot tou la. Mo pou kontign montre zot bann zimaz ankor pli sokan la. Pou Vwala. Atann la, hein. Mo pa pe trouv sa file kot ena multiple la. Zot tou pe a demi flote la, hein. Zot tou pe, Normalman, dofin, zot sot-sote, zot pou al vit-vit, zot Vwala, bann la, la nou bato isi. Bann la par la. One second, mo bes sa lekran la, parski mo lebra inn fatige. Sanz file. Lot group, tann la. Vwala, la mo'nn desann pre ar zot. E zot tou, bon, zot pa pou remark li lor soz la, zot tou bien blese o mizo. Kifer zot blese o mizo? Parski zot echolocation inn gagn bate. E kan zot echolocation inn gagn bate, ki arive, ki li fer? Gete, zot trouv so bann mark la, mo pa kone si pa pe kapav focus, get sann-la la. Oh, enn file la, inn revinn komansman. Zot tou, zot rant dan koray, zot blese, zot frote ek bann zafer. E bref, zot dan pins. Bon, mo krwar zot'nn get the picture. E mo ena ankor plin zimaz, mo ena ankor plin zimaz. Ale, right. Ase. Zot'nn get the picture. Aster, mo pou, alor, vwala. Aster, mo pou montre zot. Sa, li kouma laba. Mo pou montre zot bann foto de Baby Brody. Se akoz Baby Brody ki mwa, mo ti vinn proteste le 29 out. E sa bann zimaz la ti priz le 28 out. So landime, mo ti vinn proteste dan Port Louis ansam, tou dimoun ti marse. Se pou sa ki, malgre sa va, mo ti vini. E atann, mo sanz folder. Ale, right. Bon. Sa, sete, sa, se bann zimaz du Baby Brody. Ok, li la. Get kouma li abime. Li abime koumsa. Li abime koumsa, bann kamarad, parski kan so sensor inn gagn bate, li pa kapav trouv so plas dan echolocation. Li ale, li al kraz kont resif e li gagn blese partou koumsa lor so lapo. E tou bann individi dan sa pod la, zot tou ti blese koumsa. Nou trouv zot pre avek bato, tou ti blese koumsa. Mo ena ankor zimaz, bon, sa kamera la pou vinn, sa video la, elle est déjà trop longue là, elle est déjà très triste là. Mo pa kapav montre zot plis ki sa. Me aster nou pou rant dan le cru du cru. Finn pran sa zanimo la, nou finn amenn li, nou finn fer so otopsi. E avek led, pou bann, mo redir sa pou bann dimoun ki fek join nou. Nou finn fer so lotopsi avek led enn dimoun ki pa ti Moris, enn exper ki fer lotopsi bann balenn aletranze, ki finn gid sa lotopsi la par WhatsApp. E li finn dir nou, dabor, li finn explik nou, li dir nou sa ki li pe trouve, se lexper la ki ti dir mwa, dan nou call avan, kan li get sa bann zimaz ki mo fek montre zot la, e li ti get osi le live de la ti balenn ki, melon-headed whale ki'nn tonbe, ki'nn mor, ki ti pe kriye, zot ti pe tann li kriye. Li lor mo YouTube, li deza laba, kalite la inpe dan pins, me bref, li la. E kan li get sa behavior la, la li finn dir mwa sa behavior la, li consistent avek bann behavior ki li finn trouve dan Bahamas. E Bahamas, c'était dû à, justement, bathymetric scan, c'était dû à sonar. Sa mem sonar la, mo pe repet li pou bann dimoun ki fek join nou, ki bann la pe pans pou fer demin, apartir de demin, dan Pointe-aux-Sables, ki pa lwin de Albion, ki pa lwin de bann plas kot ena bann balenn e kot ena bann dofin. Mo pe tir lasonet dalarm, mo pe dir zot reflesi a de fwa, sipa Polyeco bizin fer sa, parski mo pa anvi ki dan 3 zour apre ki nou trouv bann balenn ek bann dofin pe mor ankor. Get dernie fwa mo ti ale proteste, mo ti lev pano, ti ena enn dimoun ti fer enn pano, mo pa kone kisannla ki ti parmi nou ki ti fer enn pano, ki ti dir deziem dezas ekolozik. Parski nou ti pe dir kan zot pou al koul sa Waka la, dofin pou mor. Zot pa finn ekout nou, zot finn koul Waka la, zot finn fer bathymetric scan le 22 out, zot finn koul Waka le 25 out, nou gagn lamor sa bann dofin la e nou ena sa lor nou konsians. Alor, enn dimoun pe demann mwa ki lot alternativ. Mo pa kone, mo pa pe deklar exper la, hein. Mo pe zis montre zot ki finn pase, bizin trouv lot solision. Mo pena lot solision, mo pa enn exper dan lamatier, mo pa enn master salvage, me bizin rod enn solision. Mo pe dir zot, fode pa ki sa bann dofin lor lakot Tamarin la, lor lakot Albion la, afekte akoz enn bato vinn kraze lor nou shore. Ok? E aster mo montre zot lotopsi. Bann paran ki ena bann zanfan ki pe gete, bann nam sansib, zot mem, ki abitie fent, nou pou al ouver enn dofin la. Alor, bann ki pa kav gete, pa get zot kamera, ekout sa ki mo pe dir si zot le, me mo pe pas zimaz la, la. Alor la, nou pe pran enn sample de so ledan. Ok. Mo pou akselere, zafer la 20 minit, mo pa pou montre zot 20 minit. E mo pa pou revel non bann dimoun ki partisipe ladan non pli. E la nou finn ouver, nou pe ouver li. Sa se Baby Brody, vous autres. Mo pe akselere. Pou zot linformasion, sa otopsi la, sa nekropsi la, kouma apele, finn dir 6 er tan. Nou fer li dan lenorm, nou mezire kouma bann la inn dir nou fer. Met dan sak tou, nou pran bann sample. E la, ki li pe fer la, li pe gete si pa ena bil, pou gete si pa ena ler ladan, e efektivman, zot trouve kan li pous so lame, bann zafer la bouze. Savedir ki li pe konfirme ki ena bil ladan. E depi avan nou ouver, e ziska taler mo montre zot bann zimaz boukou pli net ke la, se lapersonn lor WhatsApp ki pe gid nou, ki pe gete anmemtan ki nou pe fer. E vwala. Se linteryer. La osi, nou pe gete si pa ena bil. Get laba isi, la. Ena bann bil la, mo pa kone si zot pe kav trouv li. Li inpe pli kler dan bann foto. Mo pe akseler li, parski nou pa pou ena letan get tou sa longer zafer la. E la, kan zot pou ariv lor so lerin, ki zot pou trouve bann bil la inpe pli. Sa se so poumon. Non, sa se so lefwa. I don't know, I'm not sure. Vwala, sa se so lerin. E la, zot trouve tou sa la, la. Sa, se enn striktir so lerin, sipoze koumsa mem li. Sa, se pa bann bil, sa. Bil la, se sa. Bil la, se sa bann zafer ki pe briye isi la. Bil la, se sa isi, sa. Sa, se bil. E, ok, nou mezire. Ok, tre bien. Aster, mo montre zot bann foto kot zot pou trouv sa ankor mie. Seleksion bann foto ki la. Sa, se Baby Birdie. Nou pran inpe vit. Alor, kot so bann bil ete, mo pe gete ek mo lizie. Bon, li difisil pou montre zot, enn kamera pe filme. Enn lot zimaz. Se laser alinteryer, se bout ledan. Mo al skip, mo al ziska sa bann zimaz alafin la. Bon, li long. Mo ouver zimaz la direk. Pe vini la. Alor, vwala. Sa, zot, sa se labil an kestion. Zot trouv groser bil la, la. Sa se enn bil. Li pa mem striktir ki sa bann zafer solid andan la. Sa se bil, sa se bil, sa se bil. Ena bann lezot plas ti gagn enn, de, trwa, enn, de bil, ti bil koumsa, sa se bann ti bil. Nou gagn halo sou leker, nou gagn sa enn tigit partou, partou kan nou ouver. Me sa kamera, anfet, li ti difisil pou pran bann foto la, parski flash ti pe fer li shine, ti fer li briye koumsa. Donk, sete inpe difisil, me maximum, inn fer maximum. Donk, vwala, bann kamarad, sa se evidence. Sa se evidence ki bann zanimo la inn mor avek enn aksidan de dekonpresion. Ki zafer ki koz enn aksidan de dekonpresion? Kouma mo'nn dir zot o komansman, se kan zot finn per dan fon lamer avek bann ond, par exanp, sonar, bann zanimo la, zot nek remont e zot entire pod, tou sa dofin la, zot remont enn sel kout. Kan zot remonte, zot pa respekte zot palie. Lerla, ler koumsi ki ti konprese dan zot lekor, pa gagn letan redisolve dan zot disan, zot pa gagn letan tir li, li gonfle dan zot organn, li gonfle dan zot bann arter, li eklat bann arter la, li abazourdi zot, li defons zot sistem sonar, e zot nepli kapav trouve kot zot pe ale, zot kogn kont bann koray, se pou sa ki zot abime, e lerla zot retourn andan resif, parski la zot vilnerab a bann gran predater. Donk, zot rant andan, e nou, imin, nou pous zot, ek nou bato, nou fer baraz, nou pous zot, kouma Coast Guard ti pe fer. Alor, mo anvi, mo montre zot sa bann zimaz la, zordi, dan enn sel bi, bann kamarad. Se ki, fode pa sa rearive, fode pa sa rearive lor lakot Tamarin, sa kout la, fode pa sa arive avek bann dofin de, parski nou kone bann dofin dan Tamarin, bann dofin Tamarin la, zot bouze, zot vinn ziska Albion. Albion, zot vinn ziska kolinn, zot vinn ziska cliffs, falez, ki ena ant Albion avek Pointe-aux-Sables, e bann la pe fer sa dan Pointe-aux-Sables. E sa echo sounding la, li al sipa 2 kilomet, sipa ki ete la, li ale. Alor, mo pe repet sa plizier fwa dan sa video la, parski mo kone bann dimoun finn join nou midway. Sa ki mo pe demann zot la, se fer presion. Se Polyeco ki finn hired par la konpagni d'asirans di bato. Kouma nou kapav fer bann la pa fer sa? Se enn bon kestion. Mo pa kone, mo frer. Mo pa kone, mo frer. Mo fatige kot mo ete la, mo'nn dormi zis 2 er tan yer. Enn lazourne, mo'nn research lor la, mo'nn prepar sa bann video la pou vinn montre zot. E donk, vwala, tou dan zot lame. Sa ki kone, ki kapav fer, mwa, mo dir zot partaz sa video la, fer presion, tag minis, avoy minis Sudheer, dir minis Sudheer get sa video la, met enn presion, met enn presion lor Polyeco petet, dir li ki si pou ena krim, si pou ena dofin ki mor, nou pou hold Polyeco responsab. Montagn Zako, Ali, wi, mersi, mersi. Kot falez la apel Montagn Zako. E donk, vwala. Mo nepli ena lenerzi kot mo ete la. Mo'nn aseve enn tigit, me se vremem mo ti bizin fer sa video la. Fer zot kone, konpran ki lagravite de lasitiasion. Panse ki zot pou fer, partaz video la. E tag bann minis, tag bann dimoun ki zot kone travay dan Polyeco. E mo pa anvi fer enn polemik pou nanye, me fode pa nou regagn enn krash la. Erezman, bann otorite finn azir deswit, sa kout la. Me fode pa, dan zot lanpresman, zot al kree sa, apre Wakashio lane dernie. Get sa, lane dernie, nou ti gagn Covid. Apre Covid, nou gagn Wakashio. Apre Wakashio, nou gagn dofin ki mor. Parey sa lane la, kapav sa. E, mo plin. Bato krash. Covid avan, apre bato krash, apre sa kout la ki pou gagn dofin ankor. Ase. Ase. Vwala, zot partaz sa video la. E that's all I can do. Sa, demin, mo pou sey desann lor terin, mo inpe per Covid, pa pou mwa, me parski mo mama inpe aze, li ena 78 an. Donk, mo pa anvi ki mo al ramas enn zafer ki, apre mo bizin perdi mo mama parski mo'nn sorti, mo'nn vinn mingle ar dimoun. Alor, mo pa pou al expoz mwa, mo pa pou al kot dimoun, kot ena boukou dimoun, mo la, tou dan zot lame aster. Ok? Mo'nn lager lane dernie, otan ki mo kapav, ti al lor bato, ti fer tou. Pa ti ena Covid, aster ena Covid. Mo kont lor zot, pran larelev. Mo pou sey lager maximum ki mo kapav fer, me this is the best I can do for now. Donk, mersi Darren. Darren, enn kamarad pe dir mwa li pe sey prevenir kikenn. E bon, se enn apel a led efektivman. Donk, mersi de finn ekout mwa. Mo pou aret sa live la, li'nn vinn bien long. Mo pou download li, mo pou reposte li lor YouTube. Parski pou bann followers ki lor YouTube kapav trouve. Partaze. Partaze, ekrir zot prop post. E vwala. Bye bye zot. Bonne nuit. Bon courage.